2019 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрра ихадоу аҳәынҭқарратә напхгарак аҳасабала, Аԥсны аҳәынҭқарратә политика аус адулареи анагӡашьеи ирыдҳәалоу афункциа назыгӡо, Аԥсны Аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи атәыла адәныҟа политикатә усмҩаԥгареи иахьрыҵаркуа, атәыла анапхгара иаднаҵаз азҵаатәқәа қәнагала инанагӡон. Аԥсны адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәа ируакуп Урыстәылатәи Афедерациа астратегиатә еиҩызара арӷәӷәареи жәларбжьаратәи азхаҵареи. Иахысуа ашықәсазы Аԥсны ахьыԥшымра зхазҵақәаз атәылақәа аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа раԥҵареи рырӷәӷәареи, иара убас аимадара ҿыцқәа раԥҵареи рганахьала активла аусурақәа мҩаԥган. Атәыла ипозитивтәу адәныҟа политикатә имиџ аиқәыршәара, адәныҟа политикатә информациа аиқәыршәара, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра усмҩаԥгара қәнагала атәыла аҩнуҵҟеи, иара убас уи анҭыҵи аларҵәара иазкны аусура нап аркын. Аҳәаанхыҵынтә атәыла иаҭаауаз ауааԥсыра авизақәа рыдгалареи аԥсадгьыл ахь архынҳәреи аусшәҟәқәа рыргаматәреи ирыдҳәалаз аусқәа мҩаԥган. Аԥсны Аҳәынҭқарра иахьаҵанакуа аус зуқәо инапхгаратәым жәларбжьаратәи ахеидкылақәа аус рыцура, аимадара еиҳагьы ирӷәӷәоу аусура ацҵоуп. Жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рхаҭарнакцәа злахәыз иакымкәа аиԥыларақәа мҩаԥган, урҭ рҟны иазааҭгылан иконкреттәу азҵаарақәеи аимадара аҩнаҩстәи аспектқәеи. Аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьа ҳәаақәа ирҭагӡаны, мшаԥымза ҳазҭоу ашықәсазы Москва ақалақь аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови реиԥылара мҩаԥган. Аиԥылара иалагӡан аганқәа азеиԥш амшхәаԥштә аҟны иазгәаҭақәаз иактуалтәу азҵаарақәа рыла ргәаанагарақәа еимырдеит. Иара убас, арегионалтә шәарҭадара арӷәӷәара иадҳәалоу ирзеиԥшу аус иазку азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын, ҷыдала, Урыстәылатәи аинвестициатә форум, 2019 шықәсазтәи ақәҿиара афакторқәа, аидеиақәа, акадрқәа, акомпетенциақәа, ақалақь Шәача, ахәбатәи иубилеитәу Иалтатәи жәларбжьаратәи економикатә форум «Аҭынчра, Урыстәыла, Ҟрым, иҿыцу адунеитә ҵабырг», Петербургтәи жәларбжьаратәи економикатә форум, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыреи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыреи рыбжьара 2012 шықәса лаҵарамза 28 рзы анапы зҵаҩыз атауарқәа рыла ахәаахәҭразы аиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа ралагаларазы аԥҟанҵа анапы аҵаҩын. Аҳасабырбатә аамҭа ахҵәаха иалагӡаны адәныҟа политикатә координациа амеханизм аҳәаақәа ирҭагӡаны есааиратәи аконсультациақәа ацҵахеит. Урҭ шьаҭас ирзышьҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистррақәа хәажәкырамза 11, 2015 шықәсазы ирыбжьарҵаз амеморандум. Иалкаау хшыҩзышьҭра азун Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәа рымадара аинтенсификациа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны рнапы аҵаҩын Ростовтәи аобласти, Краснодартәи атәылаҿацәи, Ненецктәи аокруги русмҩаԥгара ирызку апланқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иакымкәа аҳәаанхыҵынтә аусура ҭаарақәа мҩаԥигеит. Ԥхынгәымза 2019 шықәсазы Сандинисттәи ареволиуциа 40 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә аҽалархәразы Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Никарагуа Республика даҭааит. Ԥхынгәымза 20 рзы Манагуа ақалақь аҿы агәырӷьаратә усмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны, Сандинисттәи ареволиуциа 40 шықәса ахыҵра зызкыз аҭаара иалагӡаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Никарагуа Республика Ахада Даниель Ортегеи реиԥылара мҩаԥысит. Ари аиԥылараҿы аганқәа иазгәарҭеит Аԥсны Аҳәынҭқарреи Никарагуа Республикеи аҿиара иаҿу реизыҟазаашьақәа аҵакы акырӡа ишаҵанакуа. Иагьалыркааит зформат харҭәаау аимадара аизҳара хымԥада ишацҵахо. Иара убас аҭаара иалагӡаны Даур Ақаҩбеи Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Денис Монкадеи реиԥылара мҩаԥысит. 2019 шықәса Арцах Ареспублика аусеицура зҵаарала активла имҩаԥысит. Лаҵара 30 аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭоз аԥсуа делегациа усуратә визитла Арцах Ареспублика иаҭааит. Уаҟа иԥылеит Арцах адәныҟатәи аусқәа рминистр Масис Маилиан. Иахысуа ашықәсазы Алада Уаԥстәылатәи Ареспублика аимадара аинтенсификациа ацҵан. Цәыббра 19 аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭоз аԥсуа делегациа усуратә визитла Алада Уаԥстәыла Республика иаҭааит. Ари аҭаара иалагӡаны Алада Уаԥстәыла Республика Ахада Анатоли Бибилови, адәныҟа усқәа рминистр Дмитри Медоеви, Алада Уаԥстәыла Республикаҿы иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиеви реиԥылара мҩаԥган. 2019 шықәсазы Приднестровиатәи Молдавтәи Республика амадара активла иҿион. Приднестровиатәи Молдавтәи Республикаҿы иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аҟны 30 инареиҳаны аофициалтә еиԥыларақәа мҩаԥысит. Иара убас, Приднестровиатәи Молдавтәи Республикаҿы иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнак Александр Ватаман Аԥсны Аҳәынҭқарра даҭааит. Ҳазҭагылоу ашықәс лаҵарамзазы Аԥсны аделегациа Донецктәи Жәлар Республика ашьақәгылара 5 шықәса иазку аныҳәатә усмҩаԥгара аҽаланархәит. Аҳасабырбатә аамҭа ахҵәахазы Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ацҳаражәҳәарҭа аусмҩаԥгара ацнаҵон Урыстәылатәи Афедерациа аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра аинтересқәа ирышьашәаланы адәныҟаполитикатәи аконсултә зҵаарақәеи ҷыдала аус рыдулауа, Аԥсны Аҳәынҭқарра ауаатәыҩсатә хаҿқәеи азинхаҿқәеи ринтересқәа, рзинқәа хьчауа. Аҳасабырбатә аамҭа ахҵәахазы Боливариантә Республика Венесуела иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ацҳаражәҳәарҭа мҽхакы ҭбаала аусура еиҿнакаауан. Боливариантә Республика Венесуелеи Никарагуа Республикеи рҟны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ҷыдалкаатәи азинмчра нагӡа змоуи ацҳаражәҳәаҩ Заур Гәаџьаа Боливариантә Республика Венесуела адәныҟатәи аусқәа рминистрра иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы ихы рылаирхәан аккредитациа змоу адипломатцәа рзы. Боливариантә Республика Венесуела адәныҟатәи аусқәа рминистрра амадара зыдҳәалоу аусқәа мҩаԥган. Есымза Заур Гәаџьаа Венесуела адәныҟатәи аусқәа рминистрра Европа аҟәша ахаҭарнакцәа хаҭалатәи аиԥыларақәа рыцымҩаԥигон. Лассы-лассы еиҿкаахон Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Владимир Заемски иԥылара. 2019 шықәсазы Мрагылара Ааигәеи Африкеи арегионқәеи ртәылақәеи рзы инархоу аусура активла имҩаԥысуан. Адепартамент аусзуҩцәа егьырҭ зҭакԥхықәу адепартаментқәа аалырхәны, Мрагылара Ааигәеи Африкатәи арегионқәеи аусуратә ҭаарақәа еиҿыркаауан, ҷыдала апланҟаҵара, аҽазыҟаҵара, насгьы аусмҩаԥгарақәа реиҭагара. Адепартамент ахаҭарнакцәа ари ашықәс иалагӡаны усуратә визитла Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи Мысреи Иорданиеи ирҭааит. Ҭырқәтәылатәи Ареспубликаҿы иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнакра 2019 шықәсазы активла аусура мҩаԥнагон. Аҳасабырбатә аамҭа ахҵәахазы Приднестровиатәи Молдавтәи Республикаҿы иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра официалтә хаҭарнакра ихадоу ахырхарҭақәа рыла активла аусура мҩаԥнагон. Приднестровиатәи Молдавтәи Республика адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны есымшааиратәи ашьаҭала Приднестровиатәи Молдавтәи Республика адәныҟатәи аусқәа рминистр Витали Игнатиеви иара ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны Аҳәынҭқарра амадара азҵаара ҷыдала знапы алаку злахәыз иакымкәа аиԥылара мҩаԥысуан. Аҳасабырбатә аамҭа ахҵәахазы Афедеративтә Республика Германиа аҟны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра аусура активла имҩаԥысуан. Афедеративтә Республика Германиа аҟны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа Германиа иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи Мраҭашәаратәи Европа атәылақәа рхаҭарнакцәеи рымадара зҵаатәы аус адылулоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра апозитивтә имиџь аԥҵара иадҳәалоу аинформациа знагаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Нхыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа русура иацнаҵоит. 2019 шықәсазы Женевтәи аиҿцәажәарақәа рраундқәа ԥшьба мҩаԥган. Урҭ ираԥынгылан Женеватәи аиҿцәажәарақәа рлахәылацәа злоу Аҟәа ақалақь аҟны инеиҵыху реиԥыларақәа. Қырҭтәыла аганаҟнытә амчра ахамыхәара иазку зинла ихымԥадатәу ашәҟәы анапаҵаҩраҿы аԥсахрақәа ҟамлахьаӡаргьы, Женеватәи аформат апозитивтә ҵакы азгәаҭазарц ахәҭоуп, акырӡа зҵазкуа аԥсуа зҵаатәқәа рықәыргылареи жәларбжьаратәла урҭ реилыргара ахьзалыршахои аҟнытә. 2019 шықәса активла аусура мҩаԥнагон Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны иҟоу адипломат ҿарацәа рхеилак. Мшаԥымза 26, 2019 шықәсазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны адипломатцәа зегьы ртренинг мҩаԥысуан. Ԥхынгәымза 10-11 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны иҟоу адипломат ҿарацәа рхеилак аделегациа ақалақь Москва имҩаԥысуаз Евразиатәи аҵакырадгьыл иаҵанакуа адипломат ҿарацәа афбатәи рфорум аҟны ахы аланархәит. Абҵара 12-15, 2019 шықәсазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны иҟоу адипломат ҿарацәа рхеилак ақалақь Москва имҩаԥысуаз адипломат ҿарацәа ахԥатәи иглобалтә рфорум аҟны ахы аланархәуан. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ҩаԥхьагьы Аԥсны Аҳәынҭқарра амилаҭтә интересқәа напхгагас иагалоит. Иара аусураҿы аеффективра ацҵауа адәныҟатәи аполитика ахықәкы хадақәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра ашәарҭадареи ахьыԥшымреи қәнагала иарҿиалоит.